سُہ قوم یُس پہاڑ چیٖرِتھ پنٕنۍ مکانات ٲسۍ بناوان، پنٕنۍ محل خانہٕ ٲسۍ بناوان۔ پتہٕ ٲسۍ ونان، "اسہِ کھۄتہٕ طاقتور چھُ کُس؟" لیکن ییٚلہِ پتہٕ تِمن اللہ تعالیٰ سُنٛد عذاب آو، تِہنٛدۍ تِم پہاڑن یٲتۍ بٔڑۍ مکان، یِم تِمو پہاڑ چیٖرِتھ بنٲومٕتۍ ٲسِکھ، تِم گٔے میٚژِ سۭتۍ برابر۔ حضرت نوح علیہ السلامس پتہٕ یُس قوم وجوٗدس منٛز آو، قوم یمنس تہٕ عراقس منٛز باگ ٲسۍ یِم أکِس علاقس منٛز روزان۔ یِہنٛدِس اتھ شہرس اوس ناو اِرم ذات العماد، یعنی ستمبہ والا شہر۔ یِمن لُکن ہٕنٛدۍ جسم ٲسۍ، یہِ باڈی سٹرکچر اوس یوٗت بوٚڑ، یِم ٲسۍ پہاڑن برابر، پہاڑن برابر۔ ہورٕ اوس اوٚبرس سۭتۍ یِہُنٛد قد لگان۔ یِمن اوس یوٗت گھمنڈ پننِس پانس پٮ۪ٹھ، یِم ٲسۍ دپان، "أسی چھِ اصلی ییٚمہِ زٔمیٖن ہٕنٛدۍ وٲرِث، أسی روزو برقرار۔" یِہنٛدٮ۪ن محلن ہٕنٛز لایٹہٕ آسہٕ دوٗر دوٗر تام گژھان۔ مٲنۍتو تُہۍ، یہِ اوس زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ یِہُنٛد شہر اکھ تاج بٔنِتھ۔ اکثر پننٮ۪ن محفلن منٛز ونان، "زٔمیٖن ہٕنٛدۍ اصلی وٲرِث چھِ أسی، اسہِ کھۄتہٕ طاقتور یِیہِ نہٕ کانٛہہ تہٕ نہ آسہِ ہے کانٛہہ۔" یِہنٛدۍ بچہٕ ٲسۍ بچپنسٕے منٛز تیٖتۍ پنٕنۍ زور آزماوان تہٕ پننٮ۪ن زِٹھٮ۪ن خۄش کران۔ پتہٕ ٲسۍ ونان یِہنٛدۍ بُزرگ، "سٲنۍ بچہٕ تہِ چھِ تِم، یِم پہاڑن چھِ جُکاوان پانہٕ سۭتۍ، پننہِ طاقتہٕ سۭتۍ۔" یِمن اوس اکھ عجیب عقیدٕ۔ یِم ٲسۍ دپان، "ہوا تہِ چھُ سون غلام۔" پتہٕ ٲسۍ یِم نیران پننٮ۪ن نرٮ۪ن واش کٔڑِتھ، ٲسۍ دپان، "وُچھِو، ہوا تہِ چھُ سٲنۍ پیروی کران۔" یِم ٲسۍ پننٮ۪ن محفلن منٛز یہِ کتھ تہِ ونان، "سٲنۍ جد اجداد تہِ ٲسۍ ہواہُک مُکھ موڑان، ہواہُک رُخ موڑان۔ اسہِ کُس ہیٚکہِ رُکٲوِتھ؟" ییٚلہِ اکہِ دۄہ یِمو وُچھ طوفان ہیوٗ یِوان، یِمو دوٚپ، "یہِ کیٛاہ ہیٚکہِ اسہِ کٔرِتھ؟ یہِ چھُ سون غلام، ہوا چھُ سون غلام، یہِ ہیٚکہِ سانٮ۪ن دُشمنن ختم کٔرِتھ۔" ییٚلہِ سمندر بٹھیو کِنۍ چھِ یِہنٛدٮ۪ن کھۄرن ہٕنٛدۍ نِشان اَز تہِ یِوان لبنہٕ۔ یِمن کھۄرن ہُنٛد نِشان وُچھِتھ أزیُک انسان حٲران چھُ سپدان، یِہُنٛد کھۄرُک چھُ ییٖژ بوٚڑ اوسمُت تہٕ یِہنٛز باڈی سٹرکچر کوٗتاہ بوٚڑ آسہِ ہے۔ یِہنٛدۍ دروازٕ چھِ ییٖتۍ تھٔدۍ ٲسۍمٕتۍ، ییٖتۍ بٔڑۍ ٲسۍمٕتۍ، یعنی کہِ اکھ گُر تہٕ اکھ سوار وۄتھدنہِ روٗزِتھ ہیٚکہِ تپٲرۍ نیٖرِتھ۔ تہٕ یِہنٛدۍ کھٮ۪نہٕ بانہٕ، تِم چھِ کنٮ۪ن ہٕنٛدۍ بنٲیِتھ ٲسۍمٕتۍ، یِمن منٛز اکھ پوٗرٕ خاندان، بٔڑ بار فیملی ہیٚکہِ کھٮ۪تھ، سُہ اوس یِمن اکھ اکھ استعمال کران۔ وقت روٗد گُزران، ٹایم روٗد گژھان، یِہُنٛد گھمنڈ روٗد بڑان۔ وقت گژھان گژھان سوٗز اللہ تعالیٰ ہن پنُن نبی حضرت ہود علیہ السلام اتھ قومس کُن۔ حضرت ہود علیہ السلام ییٚلہِ آو تہٕ کوٚرُن یِمن تقریر اکھ، دوٚپنکھ، "اے میانہِ قومو، خۄدایس ورٲے مہٕ کٔرِو کٲنٛسہِ ہٕنٛز عبادت۔" یِمو ووٚنُس واپس، دوٚپُکھ، "اے ہود، ژٕ چھُکھ یژھان أسۍ گژھو پنٕنۍ باپ دادا، جدو اجدادن ہُنٛد مذہب ترٲیِتھ چون مانُن؟" ہود علیہ السلامو فرمووُکھ، "بہٕ چھُسو تۄہہِ خبردار کران، ورنہ چھُ تۄہہِ پٮ۪ٹھ سُہ عذاب گژھن وول، تُہنٛدۍ ٹُکرٕ یِن نہٕ اَتھِ۔" لیکن ییٚلہِ ہود علیہ السلامن یِمن یہِ ووٚن، یِہنٛدۍ دِل ٲسۍ غروٗر سۭتۍ بٔرِتھ تہٕ یِمو لوگ اَتھ مذاق اُڑاوُن تہٕ ووٚنہوس، "اَسہِ کھۄتہٕ طاقتور تہِ چھا کانٛہہ؟" تہٕ یِم یِہنٛدۍ بچہٕ ٲسۍ آسان، یِم ٲسۍ مذاق اُڑاوان، یِم ٲسۍ کاپی کٔرِتھ تہٕ اَسان پانہٕ ؤنۍ، أمِس ہود علیہ السلامس مذاق اُڑاوان۔ کینٛہہ لُکھ ٲسۍ ییٚلہِ وُچھان ٲسۍ ہود علیہ السلامس اورٕ یِوان، یِم ٲسۍ پنٕنۍ وَتھ بدلاوان، تِکیازِ یِہنٛدِس دِلس منٛز گوٚژھ نہٕ خۄدایی خوف گژھُن کینٛہہ۔ لیکن پتہٕ گوٚو ہود علیہ السلام اکہِ دۄہ یِہنٛدِس ایوانس منٛز، ییٚتہِ یِہنٛدۍ سردار گولڈن تختن پٮ۪ٹھ بِہِتھ ٲسۍ۔ ہود علیہ السلامن فرموو یِمن، علیہ السلامن فرموو، "تۄہہِ چھُنہٕ کانٛہہ اندازے اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طاقتس مُطابق۔" یِمو ووٚنُس واپس غروٗر سان، تکبر سان، "اے ہود علیہ السلام، کر یہِ بکواس نعوذ باللہ بنٛد۔ اگر ژےٚ عذاب چھُے اَنُن، نیر اَن، أسۍ رُکاوو سُہ پننہِ طاقتہٕ سۭتۍ۔" لیکن اَکہِ دۄہ راتھ کیُتھ گٔے سۄ آواز، یِتھ کٔنۍ اکھ گگراے چھےٚ گژھان، لیکن نہ اوس اوٚبُر تہٕ نہ اوس طوفان۔ ہنٛگہٕ تہٕ منٛگہٕ آیہِ اکھ آواز، کھوژناوَن واجیٚنۍ آواز، ییٚلہِ یہِ باسان اوس زَن چھُ کانٛہہ دوٗرِ پُکاران۔ یِم لٔگۍ پانہٕ ؤنۍ کَتھ کَرنہِ، "یہِ چھےٚ باسان پہاڑَن ہٕنٛز آواز۔" علیہ السلامو فرمووُکھ، "یہِ چھَنہٕ رحمتٕچ پُکار کینٛہہ، یہِ چھُ تنبیہ۔" بیٚکہِ دۄہ گوٚو ہِلے تھوڑا زٔمیٖن، لیکن تیٖژاہ، سُہ ہیوٚک صرف جانوَرو محسوٗس کٔرِتھ۔ یِمو اِنسانو یہِ محسوٗس کوٚر، لیکن تِم ٲسۍ اَسان تکبُرٕ سان تہٕ مذاق اُڑاوان، وَنان ٲسۍ، "زٔمیٖن چھےٚ سانہِ طاقتہٕ سۭتۍ ہِلان، نہ کہِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ حُکمہٕ سۭتۍ۔" لیکن یِمن ما ٲس پتہ، یہِ ٲس زٔمیٖن کہِ طرفہٕ لاسٹ وارنِنٛگ۔ اَمہِ پتہٕ آو رب سُنٛد قہرُک فٲصلہٕ۔ گۄڈٕنٮ۪تھ 3 ؤرین منٛز گٔے قحط سٲلی، اکھ روٗدٕ قطرٕ تہِ پیوٚو نہٕ۔ یِم کۄلہٕ آسہٕ، یِم ہۄچھِ، باغ دٔدۍ، زٔمیٖن بنے کنٮ۪ن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ سخت۔ لُکھ ٲسۍ آسمانس کُن وٕچھان، کر پیٚیہِ روٗد، لیکن آسمان اوس خاموش۔ گۄڈٕنِکہِ ؤریہِ ووٚن یِمو، "یہِ چھُ اکھ آسان مسلہٕ، أسۍ چھِ طاقتور لُکھ۔" دوٚیمہِ ؤریہِ ہۄچھِ یِمن زبان، گٔے خۄشٕک تہٕ یِم خٲلی مٹکہٕ پھٕٹرٲیِکھ تہٕ جانور پیٚیہِ تریشہِ دادِ پتھر تہٕ مران ٲسۍ۔ ترٛیٚیمہِ ؤریہِ زٔمیٖن بنے تامہٕ ہِش، زٔمیٖن بنے دٔر، تہٕ زٔمیٖن پٮ۪ٹھ یُس یِہُنٛد تکبر سان پکُن، اَسُن اوس، شور اوس، سُہ گوٚو ختم۔ پتہٕ ییٚلہِ یِم اَکہِ دۄہ ہوٗد علیہ السلامس کِنۍ درٛاے، تہٕ ہوٗد علیہ السلامس برٛونٛہہ کنہِ ووٚد نہٕ یِمو کینٛہہ، توبہٕ کوٚرُکھ نہٕ کینٛہہ۔ البتہ ہوٗد علیہ السلام فرموو، "بس، وۄنۍ چھُ عذاب قریب۔" پتہٕ اَکہِ دۄہ کھوٚت اوٚبُر ترٛیٚیو رنٛگو، اکھ اوس وۄزُل، بیٛاکھ اوس کرٛہُن تہٕ بیٛاکھ اوس سفید۔ آسمان پٮ۪ٹھ آیہِ أکِس فرشتہٕ سٕنٛز آواز، دوٚپُس، "اے قومِ عاد، یِمو ترٛیٚیو منٛز چُنِو تُہۍ اکھ۔" یِمو ووٚنُس، "أسۍ چھِ چُنان کرٛہُن اوٚبُر، تِکیٛازِ اَتھ منٛز چھُ آب تہٕ رحمت۔" مگر یِمن کیٛاہ پتہ، تَتھ اوٚبرَس منٛز ٲس نہٕ رحمت کینٛہہ، تَتھ منٛز اوس قہر چھُپِتھ۔ یہِ اوٚبُر کھٔستی گوٚو آسمان کرٛہُن، ہوا گوٚو ٹھنٛڈ تہٕ روٗد لوگُن۔ یِم گٔے خوشی سۭتۍ، چھِ یِم شور، نژان، گٮ۪وان، ڈانس کران۔ یِمو ووٚن پانہٕ ؤنۍ، "وٕچھِو، روٗد پیوٚو۔" اکھ ہوا ژٔنٛڈ آیہِ، ییٚمہِ سۭتۍ گرد تہٕ کنہِ آسہٕ وُڑان۔ یِمن توٚر فِکری، یُس یہِ ہوا چھُ، یہِ چھُ سون ناو مِٹاون وول۔ دوٚیِم ہوا ژٔنٛڈ ییٚلہِ آیہِ، کُلۍ گٔے وُڑِتھ، کُلۍ گٔے فنا، جانوار گٔے وُڑِتھ، تہٕ یِہنٛدۍ یِم موٗرتی آسہٕ، تِم تہِ گٔے وُڑِتھ۔ راتھ کیُتھ ٲسۍ یِم پننٮ۪ن بچن پانس سۭتۍ رٔٹِتھ، لیکن یُس یہِ ترٛیٚیِم ہوا اوس، اتھ منٛز گٔے انسان تہِ تھوٚد وُڑِ وُڑِتھ۔ تِہِنٛدۍ محل، یِم پہاڑو کھۄتہٕ تھٔدۍ آسمانس سۭتۍ کتھ ٲسۍ کران، تِم گٔے سیٚکہِ سۭتۍ فنا، سیٚکہِ سۭتۍ مِلیٛا میٹ۔ 7 دۄہ تہٕ 8 رٲژ روٗد یہِ طوفان چالو۔ آسمان روٗد گرجان تہٕ زٔمیٖن روٗز کانٛپنان۔ تِہِنٛدۍ محل، تِہِنٛز شان، سورُے گوٚو میٚژِ سۭتۍ میٚژ۔ ییٚلہِ اَمہِ طوفان پتہٕ ہوا رُکیو تہٕ صرف اوس اکھ سناٹا، کُنہِ طرفہٕ ٲس نہٕ آواز۔ بس اوس یِوان اَتھِ سیٚکہِ ہُنٛد سمندر تہٕ یِم گِریمٕتۍ یِم ڈیر، میٚژِ ہٕنٛدۍ ڈیر ٲسۍ تَتہِ یِہنٛدِ محل خانن ہٕنٛدۍ یِوان اَتھِ۔ کینٛہہ لُکھ یِمو ہوٗد علیہ السلامس پٮ۪ٹھ ایمان اوس اوٚنمُت، تِم بچٲے اللہ تعالیٰ ہن۔ تِم ٲسۍ أکِس غارِ منٛز سیف۔ تِمن اوس اللہ تعالیٰ ہن دیُتمُت پہاڑچہِ أکِس گۄپھِ منٛز پناہ تہٕ تِم روٗدۍ تتہِ محفوٗظ۔ پتہٕ کٔر دُعا حضرت ہوٗد علیہ السلامن، "اے میانہِ رۄب، اسہِ تھاو تتھ وتہِ پٮ۪ٹھ قٲیِم یۄس ژےٚ کُن چھِ انان، ژےٚ نزدیٖک چھِ تھاوان۔" ہوٗد علیہ السلام تہٕ بیٚیہِ یِم أمِس سۭتۍ یِم یار ٲسۍ، یِم ایمان انن وٲلۍ ٲسۍ، یِم درٛاے، یِمو وُچھ اَتھ شہرس کُن۔ ییٚلہِ اَتہِ وُچھُکھ ڈیر تہٕ ہوٗد علیہ السلامن ہٕنٛز أچھن منٛز آو اوٚش تہٕ فرمووُکھ، یہِ ٲس سُہ قوم، یِم ٲسۍ اَکہِ دۄہ دَپان، "اَسہِ کھۄتہٕ طاقتور چھُ کُس؟" لیکن وۄنۍ ٲس تِہنٛز ضد نشٲنی تہِ ہواہَس منٛز وُڑان۔ علیہ السلام فرموو، تکبرُک نشٲنی چھِ آسان تبٲہی تہٕ اللہ تعالیٰ سٕنٛز نافرمٲنی تہِ چھِ آسان تبٲہی۔ آز تہِ ییٚلہِ سُہ علاقہٕ چھِ وٕچھان اِنسان، تہٕ تَتہِ چھِ یِہوٚے کَتھ پٮ۪وان یاد، طاقتہٕ سۭتۍ چھِنہٕ سَپدان کِہیٖنۍ، اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ اطاعت سۭتۍ چھِ کامیٲبی سَپدان۔ یہِ ہوٗد علیہ السلام سٕنٛز قومٕچ سٹوری، کہانی پسند آیو تہٕ ویڈیو کٔرزیو شیئر، لایک، سبسکرایب کٔرزیو چینل، فالو کٔرزیو فیس بُکس پٮ۪ٹھ تہٕ ویڈیو کٔرزیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر، تاکہِ ییٚلہِ بہٕ تُہنٛز سپورٹ وٕچھِ اتھ منٛز اصل، تہٕ بہٕ انہٕ تۄہہِ نِش بیٚیہِ اکھ نٔو سٹوری، یۄس بدل کٲنٛسہِ نبی علیہ السلامس پٮ۪ٹھ آسہِ۔ اگر اتھ منٛز کانٛہہ مسٹیک، کانٛہہ کتھ آسہِ اورٕ یور، مےٚ أنۍ یہِ سٹوری انٹرنیٹ پٮ۪ٹھ، ہو سکتا ہے اتھ منٛز آسہِ کانٛہہ کتھ اورٕ یور ٲسمٕژ، تتھ کٔرزیو درگُزر تہٕ مےٚ لیکھزیو کمینٹن منٛز ضروٗر، تہٕ تاکہِ انشاءاللہ بہٕ کرٕ آیندٕ کوٗشش تِم غلطی دوٗر کرنٕچ۔ باقٕے شُکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔